Nêhêmi kô̆ 2, he uănh bơh trong 17, trong 17, bar trong. Nêhêmi kô̆ 2. Ta gâp geh tơpă pe gâp. Jêh ri tơlah hŏ saơ geh, tâm phung he uănh tâm mak kon mâu lah tâm trong mŭt kơt đê̆, jêh ri gâp dăn rŏ. Gâp lah ma khân păng: Khân may hŏ uănh saơ jêh nau jêr he geh ta nây, nau ƀon Yêrusalem hŏ roh rai jêng rngol, jêh ri mpông pêr păng lĕ ŭnh sa jêh. Văch hŏm, ăn he rdâk păng pêr ƀon Yêrusalem gay ma lơi hôm dơn nau bêk prêng đŏng ôh. Gâp mbơh ma khân păng ma ti Brah Ndu hŏ kơl ăn gâp ma nau ueh păng, jêh ri tâm ban lĕ ma nau ngơi hđăch mbơh jêh ma gâp. Khân păng lah: Kay lŏng he dâk hŏm, jêh ri rdâk nkra đŏng. Pôri khân păng ăn katang ti păng ma kan ueh aơ. Pôri lor he nti đê̆ nau aơ, tâm phung he gŭ tât bĭch măt gâp mbơh sơm. Kon tâm rnê Brah Ndu, ri nĕ aơ May ăn nau May nơm ngơi, gay ma tơpă ma gâp nơm, ma lĕ rngôch phung biăp May tâm ôi aơ. Gay hên nti, jêh ri gay ma hên sŏk dơn nau khlay May, jêh ri gay ma hên nkra tâm nau rêh jêng hên tâm ăp nar. Tăp năng hên hŏ roh rai jêh, tăp năng hên hŏ văt ria jêh, tăp năng hên hŏ tŭp jêh. Tâm ti Brah May, May sâm rdâk phung hên, May lŏ nkra phung hên, May lŏ têk phung hên, gay ma hên jêng katang tâm kan khlay May. Nĕ aơ kon jao lĕ kan aơ ma ti Brah May, mbơh sơm tâm rnê lah ueh May, ma ueh khlay May nơm tâm Brah Yêsu Krist. Amen. Tâm ôi aơ, tâm trong tơm phung he, he sŏk ta trong 18c. Ăn he dâk, jêh ri lŏ nkra tay. Aơ jêng trong tơm ma phung he. Nau Brah Ndu ngơi jêh lah. Jêh ri moh ntil nau he tih, mâu lah ntil he văt ria, mâu lah ntil he hŏ roh jêh, jêh ri he lŏ blau nkra tay. Tâm ban nau ôi aơ gâp hăn ta jay ŏk jŏk. Jay păng hŏ ơm jêh. Geh ƀă sôt păng đĭng, ƀă sôt geh mbeng, mâu lah geh ŏk ntil tâm jay păng nĕ. Gâp saơ păng lŏ tôl, lŏ nkra, păng mra lŏ ƀư ueh tay. Tâm nau rêh du huê phung he jêng du huê phung chroh ta năp Brah Ndu. Ăp nơm he mâu di ôh lah he chroh, ăp nơm perfect. No way. He mâu jêng du huê bunuyh kloh ueh ôh ta năp Brah Ndu. Yorlah ndrom samƀŭt Yôhan păng nchih kloh rah vah ngăn. Ăp nơm hŏ tih jêh dadê. Du huê kŏ mâu geh lĕ bunuyh sŏng srăng ta năp Brah Ndu. Yor ri tâm ndrom samƀŭt Nêhêmi tâm ôi aơ, nti gâp, nti ma lĕ rngôch phung he. Mhâm, ăn he lŏ dâk, lŏ kah rngal bơh ntŭk he bĭch, jêh ri ăn he lŏ nkra tay. Nau aơ yơh jêng nau khlay ngăn ngên ma phung he. Tâm ăp ntil nau rêh kon bunuyh, mâu lah nau rêh du mpôl kon bunuyh, mâu lah tâm du huê kon bunuyh. Ăp ntil he ƀư, he geh kinh nghiệm, mâu lah geh nau tih, jêh ri geh nau tih. Geh lŏ bơh nau tih nơh ma he lŏ blau lŏ nkra tay. Pôri kon bunuyh păng geh kơt nây. Nau rêh kon bunuyh, ƀă ƀă păng jêng du huê bunuyh tih ta năp Brah Ndu. Bơh nau tih nây, he gĭt, jêh ri he lŏ tâm rmal păng, jêh ri he lŏ nkra. Tâm ban ma samƀŭt Nơm Nti kô̆ 3, trong 1 tât trong 8 jêh. Ăn he lŏ rdâk, jêh ri lŏ nkra. Lĕ nau khlay tâm he, ăn he mĭn, moh ndơ he mra ƀư lĕ jêh năp tâm nau rêh ăp nơm he. Yor nĕ, gay ma phung he tâm mpôl rdâk njêng, gay ma he dơi jêng ăp ntil. Ndrom samƀŭt Nơm Nti kô̆ 9 trong 11b. Nêhêmi deh jêh ri văch ma têh tâm nau gĭt rbăng. Jêh ri nĕ jêng gay ma dơi ƀư kah gĭt nau tâm kan ueh. Yorlah tâm rnôk Ba Tư kơt nây, tâm năm 160. Pôri păng geh năm nĕ lah năm 444 pakơi ma năm Brah Yêsu jŭr deh.